Wa, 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 niwe nawor wa, alon wa, iruwe nawor, nawolowe, nawamni, norelowe, yonani ninuwe Yesus ndanagirago. Ndanegen agarik, onggwe mbaimo nagarik, nen ninagap ndariyak, ninomaluk wagambegen agarik, akumi nen, irak akumi yakuri menenen, iniki warik. Korari mbrari reerogo, ar ebe warogo nogo ari wondak, ar ebe pur nggonggota paga warogo, iyo karo karo agobanak pembino warak, o induk, kirak akumi obap pon gotiga, yondi o onge mon gotiga warer. Ari ninuwe, ar eni mondok, ar aliku warakwe, ninuwe Yetut ri wanari wagi, onggwe mbani nomaluk ori wagi, indi wondak, kira bognen, arandigeri apo gorik, potin owarer, wayo kiragi, arandige bo wayo kiragi, nawana wa, wa, wa. Yuwandak, an wone yinote lani wone paga, ta lani wone paga. An ari niniki mbake ndi ye. Ar niniki ar ti eruwagirak mbake. An niniki ar wa mbanggonak. Yuwandak. Ti mondo ya, ti mondo ya regrak me. Ti wone mban, ti wone mban, tuwan wone mban. Abo garer. Ti mene rukune ninige nome Ala wone, ir none ba yuwi no ninige, dobe ke ar kwendi. Ane baklo ni wandak lani wone paga ambi, yura. Anure logirak, tati onga on wodi nogine rukune nggwi no nggwi ndi. Nena, ninalon nogo ba, wena or. Yuwandi paga bogarer, inogo bogarer no, inogo bogarer. Inone lani wone paga ambi nen mi wandak kan ringa Facebook paga me, ati internet paga me, noti nir. Inone lani wone paga ambi, inone nggwi lek, note abo kare nome. Irindi mbu inone paga ambi wone nggwi nen, irin nggwi, eno. Yuwandak lani wone paga. An niniki mbakererogo bondi. Kirando akumi niniki mbakwi ti, wona kai kwe. Ndo, duk, nani ura yage. Bakira menen. Ari garik, wana wa. Yo, torme, nir, yuwandak ar, ninuwe Yetut ebe, iyo karo warogo paga kambe garak. Enote, wone buku Luka pasal 19 ayat 10 paga egeno. Anagap aren ndanagira irak onggwe mbago wagarak nogo, kwara we nagap ndarikin nduk wambigirago, egeno. Tome ar onggwe mbaimo wanagrik, nir pon are ninabu logun nome. Ndanari wagirak, ndanari waganagrik, eno wa, ime, nir, yogop eriya, ninebe nonggolorak nogo Ala wone, yoniregerak me wup paganorak nogo, yogop o, nogo abu yonirege kanagrik, mene, mamun nabunuk, eno menen, ar ebe wanariya nogo, ar nogo ninamaluk orak nogo, ari wan baregiti, yuwandak ar ebe piganewarak, irak akumi yakuri ya abe, time Ala wone yongara nogo nare, o, i, iri kuli mende nogai, ari menir, men iniki wariyago yonowarik, time wupi kangon warik, wano enegin warapanen, menen, nogo maloni kawi kageri ronok, nogo karo wino. Enote rogo nir, aliku warekwe, an ninomaluk ora wagirak, note eri eregirak, oi ba. Tomen wena or, ana, time yuwanak niniki ti, ye maluk, nir maluk ekumunggorak, kwe ninagap ndanagagi, ara, nini lier ya wagirak, no yuwanak ni liere rak, to mbakai mbakwi ti, niniki ro mbariyati. Yuwandak ge, time, ye maluk ndi maluk kwa eruwe are yuwandak. Yuwandak ko ogobono kwanen, ane, neniganarik, enonen, Ala wone, ata, pindo warekwe, den owe, o lorago, yunoti, an oye kaleganogarik. Yogondak nogo, an niniki onge paga atnen, nenegen paga atnen, akumi nogo neri paga. Yogondak maluk kwa ekirak nogo, ai yogondak nogo neri gari yogondak yo. Nakwe niniki mbi yal mbariyak ambe tete. Yo. Ari wagarak ti, iri nake, maluk ekwi nogo, inake nan ari wagarak tor. Ari, dan ari wagarak mendek, inok, niniki aro paga ngomburak lo ti arat. Niniki aro paga ngombunuk, ye. O, ari nogo, inakenda nari wagarak. Maluk e kene gare. Maluk e kilo wina kwe nen ninakenda nari wagarak me. At nen nit ninombabuk nunggu lorak ndi. Mge mendek mamungunia. Tomba kwi ti. Ti aret mondok iya. Yo. Yogondak nit akumo ngwe mbak me. Nit akumi me. Time nit mbuwe maluk kale mondok yigorak, we mondok lorak me ata nin nogo ti nin we wakak amban mondok abe rok lorak, at nen yonirak range nogo ti enok lorak ti ninen wakak wakak erit, time koluk ime nogo nen niniki me nogo wan ari ari giti tomba koloner we. Ime ka epe munuk ti munuk nen neke inio kanuran nogo na maluk ekirok mbak yuwa yuwa togop yale kwendi, ata koluk imenen o ye maluk mban kirok konariyak kenok nogo ye timbo ti maluk yu ti aret inogo wanarok men ekolak le yu tor. Togop ti ndak-ndak nigen ambaka geriyak yo, iniki aro paga ngomnuk eriyak togop me yogondak ti niniki rogop abe nagak o, ndi yogondak nogo ti aret togop enin werok mberi wage o ndunen nogo me nogo akumi o yi o ndi o abok aret nit at apuri nogo nogo ti abok togop kugare me. Aran keri apuri gare mendek. Ti paga niniki rok mbariyak mbakiri megi. Yogondak ibano unuk aret bi wara waran aret. Ebe ti aret be mudo yal mbo eregerak. Nin wer ya eregerak mbariyak mbakwi nogo te ti rogor. Ebenda nari wagarak. Inonda nari waganagerik nen yogondak mena tawe agarak tawe ganagerik. Enonen nit aret yogondak nari wagarak, nit nogo kuna nda nari waganagerik nen. Ongwe pai meri neregi neregi nogo ninomaluk wane agarak, ninomaluk wane nogo yogondak ne angonggo taba warogo akumi it akumi men ya kuri nogo ti nit ninomaluk onggo aret nogo o yi nit ninoba me agarak, ninoba me agarak, ninoba me ganagerik iniki warogo o kari maluk e kumanda kari maluk e kum ekenda togop yori warogo nogo ti aret nogo ninoba me nogo me kagarak me. Ninoba me nogo me kagarak paga me eno nena galiwa kwi robero wan o nika nogo andi wandi ero agi iwa ro robana bembi nogo warak ti nit ninom nit akumi nen aret ninom kunogo nen nikindu eregerak me niniki ro bakloner an ake aret nagarak, an ake aret eregerak me. An nombabuk nunggu logorak ndi an nunggu beri yo ti aret niniki aret paga ngomburak togop aret mbaka eriyak, mbaka eriyak mendek an we tane niniki mbake rogor abu eki oregerak, at i aro wari langganagerik ne teregerak ti abu eki oregerak ti, ti aret ninake ndaregerak. Yo, nit ndaregerak me ni nogo tuwe aret umeruwe yak, aret umeruwe inu ye ninoba yo weregi sombari ya aret yo, togop me time ti mempa me ya 19 10 10 30 ye nogo ana abu eki o inu oru wonok kanagerik niniki rongo nogo kagarak nogo o ti tor abu aret yak men maluk nogo abu wanggi o ira nogo ni yo mena nggura mburu wakan o wara warak, taman o wara warak nenggi nagerik. O ti nini maluk nogo, ini maluk ye kan ye kan warno wo wangganagerik. Enok ne mbugarak. Togop mberegerak me ti nogo ti ninoba yaregerak. Tumbariyak aret me nonak oruwa yogondak abok it aran ndi geriyak pinuk ti nenga nogo ti abok aret. Wal bo kirak yo wa, nonak oruwa wa, wa, wa.